မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ တွင်ႈတၵ်ႉမႂ်ႇသုင်ထိုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ လိူၼ် 7 မႂ်ႇ 14 ၶမ်ႈ တူၵ်းမႅၼ်ႈဝၼ်းၸၼ် ဝၼ်းထီႉ 9 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 ပီ 2025 ႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်တီႈၼႂ်းၶၵ်ႉတွၼ်ႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်း။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေဢဝ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းလၢႆလၢႆႁူဝ်သေ သိုပ်ႇတၢင်ႇပၼ်ၵႂႃႇထႅင်ႈယူႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈဢွၼ်ၵၼ်မႃးထွမ်ႇငိၼ်းတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းၶႄႇမႃးလူင်းတိုၼ်းၼႂ်းၼႃႈလိၼ်ၵူဝ်းၵၢင်ႉတင်းၼမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းၶႄႇမႃးလူင်းတိုၼ်းၼႂ်းၼႃႈလိၼ်ၵူဝ်းၵၢင်ႉၽွင်းငမ်းတင်းၼမ်။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ လူင်းတိုၼ်းလၢင်း မႅၼ်ႈသႂ်ႇငိုၼ်းၶႄႇ 500,000 ယွၼ်ႇၸိုင် ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေတူၵ်းမႅၼ်ႈသႂ်ႇငိုၼ်းမၢၼ်ႈ 5,000 သႅၼ်ၶိုၼ်ႈၼိူဝ်။ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉတေႁဵတ်းပၼ်ဝႂ်မုင်းႁေႃႁိူၼ်း တႃႇယူႇသဝ်းတီႈၼႂ်းၼႃႈလိၼ်ၵုမ်းၵမ်ၵူဝ်းၵၢင်ႉလႄႈ မိူၼ်ၼင်ႇႁဵတ်းပၼ်ပႃးပပ်ႉဝႂ်ၶၢမ်ႈလႅၼ်လိၼ် ၸပ်းမိူင်းမၢၼ်ႈမိူင်းၶႄႇပႃးၼႆ လႆႈႁူႉၸွမ်းတီႈၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ်လၢတ်ႈၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉႁေလႄႈ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇသျူၺ်ႇၽီႇမေႇဝႆႉဝႃႈ တၢမ်တူဝ်ၽူႈၵွၼ်းၸႄႈတွၼ်ႈၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် လၢတ်ႈတီႈၼႂ်းပၢင်ၵုမ်ၼၼ်ႉဝႃႈ ပေႃးဝႃႈလူင်းတိုၼ်းလၢင်းၼႂ်းၼႃႈလိၼ်ၶဝ် တႃႇသႂ်ႇငိုၼ်း 500,000 ယွၼ်ႇၶိုၼ်ႈၼိူဝ်ၸိုင် ၶဝ်တေႁဵတ်းပၼ်ပပ်ႉၶၢမ်ႈလႅၼ်လိၼ် ၸပ်းၶျိၼ်းသူၺ်ႇႁေႃႇမိူင်းၶႄႇဝႃႈၼႆၶႃႈဝႃႈ လၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းသႅၼ်ဝီၼႆႉ မီးၵူၼ်းမိူင်းၶႄႇဢွၼ်ၵၼ်မႃးယူႇသဝ်းလူင်းတိုၼ်းတင်းၼမ်။ လိူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးယဵမ်ႈၶၢတ်ႈတီႈလိၼ်ပဝ်ႇလိၼ်ႁၢမ်း သမ်ႉပေႃးဢမ်ႇၵိုတ်းလႆႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၸၢဝ်းၶႄႇၸိူဝ်းၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးၽုၵ်ႇဢွႆႈ လဵင်ႉပႃ ႁဵတ်းၼွင်ပႃလႄႈ ႁူင်းၵၢၼ်ၵေႃႇသၢင်ႈတၢင်ႇမဵဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉပႃး သမ်ႉပေႃးၶပ်ႉယႂ်ႇၵႂႃႇမူတ်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉႁေ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈသိုပ်ႇလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ လွင်ႈဢၼ်ဝႃႈၵူဝ်းၵၢင်ႉတေပၼ်ဝႂ်ၶၢမ်ႈလႅၼ်လိၼ်ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဝၢႆးပၢင်တိုၵ်း 1027 ယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၶဝ်လၢတ်ႈမႃးယူႇယၢၼ်ႇယၢၼ်ႇၶႃႈယဝ်ႉ သိုပ်ႇလၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႂ်ဢၼ်သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ႁဵတ်းပၼ်ယူႇၼႆႉ တေလႆႈၶႂၢင်ႉလုၵ်ႉဢဝ်ၶျိၼ်းသူၺ်ႇႁေႃႇ ၶဝ်ႈထိုင်ၵႂႃႇလႆႈတင်းဝၼ်းတဵင်ႈမိူင်းၶႄႇပုၼ်ႉ။ ၸွမ်းၼင်ႇဢၼ်သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ႁဵတ်းပၼ်ဝႂ်ၶႂၢင်ႉယူႇၼၼ်ႉတႄႉ တေလႆႈပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ႁၢပ်ႇၵၢၼ်ၼႂ်းႁွင်ႈၵၢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ 2-3 ပီၶိုၼ်ႈၼိူဝ်။ လိူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးၶူဝ်းၶွင်ပူၺ်ႈၸပ်းတူဝ်တႃႇသႂ်ႇငိုၼ်းၶႄႇ 500,000 ယွၼ်ႇၶိုၼ်ႈၼိူဝ်ထႅင်ႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်လူင်းတိုၼ်းလၢင်းၼႂ်းၼႃႈလိၼ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်းမၢႆ 1 ၼၼ်ႉတႄႉ ယိုၼ်ႈယွၼ်းဝႂ်မုင်းႁေႃႁိူၼ်းလႆႈယူႇၼႆ ၽၢႆႇသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းၶႄႇမႃးလူင်းတိုၼ်းၼႂ်းၼႃႈလိၼ်ၵူဝ်းၵၢင်ႉတင်းၼမ်ၼၼ်ႉၶႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ သိုပ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈလွင်ႈဝႃႈ ယွၼ်ႉသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းသိုၵ်းလႄႈ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈၵူဝ်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းယႂ်ႇလူင် တီႈၼႂ်းဢိူင်ႇၼမ်ႉပွင်ႈ ၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉၽၢႆႇသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းသိုၵ်း တႃႇပိုတ်ႇပၢင်တိုၵ်းၸူး တပ်ႉသိုၵ်းတႆး SSPP လႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ်လႆႈဢွၼ်ၵၼ်မႆႈၸႂ်ၵူဝ်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းထႅင်ႈဝႃႈၼင်ႇၼႆ။ တီႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 5 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 ပီ 2025 ၼၼ်ႉ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉတေႃႉဢဝ်ၶိူင်ႈၸႂ်ႉၶူဝ်းတိုဝ်းလႄႈ ယႃႈယႃ တႃႇႁူင်းယႃၵူၼ်းမိူင်း ဢိၵ်ႇပႃးႁွင်ႈႁဵၼ်းတၢင်ႇၼင်ႇ မိူၼ်ၼင်ႇ ၽိူၼ်တႅမ်ႈလိၵ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိူင်ႈၸႂ်ႉၶူဝ်းတိုဝ်း ဢိၵ်ႇတင်းၵူၼ်းမုင်းႁေႃႁိူၼ်းၶဝ် ဢၼ်မီးတီႈၼမ်ႉပွင်ႈၼၼ်ႉ ၶၢႆႉၵႂႃႇဝႆႉတၢင်းၼႃႈလိၼ် ဝၢၼ်ႈတၢၼ်ႇလုၼ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ဝၢၼ်ႈၼမ်ႉၶူင်းပုၼ်ႉ။ ၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး SSPP ၶဝ်ၵေႃႈ ၶုတ်းလုၵ်းသေႁႅၼ်းသိုၵ်းဝႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇ ၸိူဝ်းႁိမ်းႁွမ်းတပ်ႉပၢင်သဝ်း တီႈဝၢၼ်ႈမိူင်းပၢႆး ၼႃးၼၢၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႃးယႃႉ ၵုင်းပဝ်း တေႃႇထိုင်ၼမ်ႉမႃႉ ဢၼ်မီးၽၢႆႇတူၵ်းၼမ်ႉပွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ လႆႈႁၼ်ၵူၼ်းၼမ်ႉပွင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈလၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉႁေလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈၼမ်ႉပွင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ သိုပ်ႇလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႇဢဝ်ၸိူဝ်းဝၢၼ်ႈမိူင်းပၢႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝၢၼ်ႈၼႃးၼၢၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝၢၼ်ႈၼႃးယႃႉ ၼႃးလႅင်း လႄႈတင်းထႅင်ႈ ၵုင်းပဝ်း ၼမ်ႉပွင်ႈ တေႃႇထိုင်ၼမ်ႉမႃႉၸိူဝ်းၼႆႉ သိုၵ်းတႆးၶဝ် ဢဝ်တီႈယူႇတင်းတပ်ႉပၢင်သဝ်း ၶုတ်းလုၵ်းထႅၼ်ႈ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းသိုၵ်းဝႆႉယဝ်ႉၶႃႈ။ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၵေႃႈ ၶၢႆႉႁၢပ်ႇၵၢၼ်ၶဝ် ဢၼ်ပၵ်းတီႈၼမ်ႉပွင်ႈၼၼ်ႉ ၶၢႆႉၵႂႃႇတီႈဝၢၼ်ႈတၢၼ်ႇလုၼ်ႇပုၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉတႄႉ ၸွင်ႇတေပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းလူင်တႄႉတႄႉႁိုဝ်ၼႆၼၼ်ႉတႄႉ ဢမ်ႇလၢမ်းႁူႉလႆႈၶႃႈ လၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ်သိုပ်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးဢမ်ႇႁိုင်ၼႆႉၵေႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းတႆး SSPP လႄႈ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် တီႈႁိမ်းဝၢၼ်ႈလုၵ်းလႄႈ ဝၢၼ်ႈၼႃးလႅင်း ဢိူင်ႇႁၢင်ၼႃးၼၼ်ႉသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် လႆႈတၢႆၵႂႃႇပႅတ်ႇၵေႃႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ၸင်ႇမီးလွင်ႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းသိုၵ်းသေ သိုၵ်းတင်းသွင်ၾၢႆႇ မီးလွင်ႈၶဵင်ႈၶႅင်ၵၢၼ်သိုၵ်းၵၼ်မႃးထႅင်ႈယူႇ။ ဝၢႆးသေ တပ်ႉသိုၵ်းတႆး SSPP တင်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် လႆႈပဵၼ်ပၼ်ႁႃပတိၶၢတ်ႈၵၼ်တင်း မိူၼ်ၼင်ႇပွတ်းထုင်ႉ တီႈၼႂ်းဢိူင်ႇၼမ်ႉမႃႉၼၼ်ႉယဝ်ႉ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် ထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းၶဝ်ႈမႃးဢဝ်တီႈယူႇဝႆႉ။ ၸိူဝ်းတၢင်းပွတ်းဢိူင်ႇၶူဝ်ၼႃး တေမီးႁႅင်းသိုၵ်းမွၵ်ႈ 20 ၵေႃႉပၢႆ လႄႈတင်းထႅင်ႈ ဝၢၼ်ႈၼႃးၼိဝ်ႉ မီးမွၵ်ႈ 60 ပၢႆ၊ မိူင်းၸႅၼ်ႇ တေမီးမွၵ်ႈ 40 ၵေႃႉ၊ ၼွင်မွၼ်ၵေႃႈ တေမီးယူႇ 60 ပၢႆ၊ တူၼ်ႈၵႅင်းၵေႃႈ တေမီးယူႇ 10 ပၢႆ၊ ၼႃးၼၢင်းသမ်ႉ တေမီး 90 ၵေႃႉ။ လႄႈတင်းထႅင်ႈ မိူင်းပၢႆႇ မွၵ်ႈ 30 ပၢႆ၊ ၼႃးတေႃႇ 30 ပၢႆ၊ တင်းဝၢၼ်ႈၸေႈၼၼ်ႉသမ်ႉ တေမီးယူႇ 150 ပၢႆ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈဝႃႈ ယွၼ်ႉသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းသိုၵ်းလႄႈ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၵူဝ်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းယႂ်ႇလူင်ၼၼ်ႉၶႃႈ။ သိုပ်ႇထွမ်ႇငိၼ်းထႅင်ႈ လွင်ႈဝႃႈ ၼၢင်းယိင်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ၺႃးယိုဝ်းတၢႆ တီႈဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈလႅၼ်လိၼ်ၸပ်းမိူင်းမၢၼ်ႈမိူင်းထႆး တီႈဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၼၼ်ႉ လွင်ႈၽူႈလၵ်ႉၸၵ်ႉၶုတ်ႈ ၶႃႈႁႅမ်ၵၼ် လိူင်ႇၼမ်မႃးၶိုၼ်ႈၵူႈဝၼ်းလႄႈ မိူၼ်ၼင်ႇၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းသၢႆတၢင်း တၢင်းၽၢႆႇၼွၵ်ႈဝဵင်း ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵႆႉမီးလွင်ႈပိုတ်းယိုဝ်း ၶႃႈႁႅမ်ၵၼ်ၶိူဝ်းယႂ်း တီႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 6 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 ပီ 2025 ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ တီႈၼႂ်းၵႄႈဝၢၼ်ႈႁူၺ်ႈလူႉ လႄႈတင်းဝၢၼ်ႈၽၵ်းႁီႉ တီႈၵူၼ်းၵႂႃႇမႃးႁၢင်ႇတီႈၼိုင်ႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၼႆႉ လႆႈထူပ်းႁၼ်တူဝ်တၢႆ ၼၢင်းယိင်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ၺႃးယိုဝ်းတၢႆ ၵိုၵ်းၵႃးဝႆႉၼႆၶႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉႁေလႄႈ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈဝႆႉဝႃႈ ဢၼ်ၶဝ်ႁႅမ်ၵၼ်ၼႆႉ တေပဵၼ်တီႈႁိမ်းဝၢၼ်ႈဢႃးၶႃႇ ပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းလတ်းမႃးပွင်ႇတင်းမိူင်းၽူင်းသေလႄႈ ၶဝ်ႈမႃးတင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆႉ လႆႈႁူႉဝႃႈ ၶဝ်ဢဝ်ၵွင်ႈယၢဝ်းသေ ယိုဝ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တေပဵၼ်လွင်ႈၵႃႉၶၢႆႁိုဝ် လွင်ႈၼီႈလွင်ႈၶွတ်ႇႁိုဝ်ၼႆၼၼ်ႉတႄႉ ဢမ်ႇပႆႇလႆႈႁူႉတႅတ်ႈတေႃးၶႃႈ လၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ မိူၼ်ၼင်ႇၼၢင်းယိင်းၵေႃႉဢၼ်ထုၵ်ႇၶႃႈႁႅမ်တၢႆၼႆႉ ဢႃႇယုတေမီးမွၵ်ႈ 30 ပီ ပဵၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈဝေႇလႄႇလၢၼ်ႇ ဢိူင်ႇမိူင်းၽူင်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ထုၵ်ႇၶႃႈႁႅမ်တၢႆၼႆႉ ပဵၼ်ယွၼ်ႉသင် ဢမ်ႇလႆႈႁူႉၼႆသေတႃႉၵေႃႈ လႆႈႁၼ်ဝႆႉ ၶွၵ်ႇမၢၵ်ႇၵွင်ႈဢၼ်ၵိုတ်းဝႆႉတႄႉ ပဵၼ်သဵၼ်းၵွင်ႈၵၢင် AK-47 သေ ထုၵ်ႇပိုတ်းယိုဝ်း ဢမ်ႇယွမ်း 10 ၵမ်း။ မိူၼ်ၼၼ်ၼင်ႇၵဝ်ႇ တီႈၼႂ်းႁၢင်လိူၼ်မေႇ ပီ 2025 ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ တီႈပွၵ်ႉသၼ်သၢႆးလိုဝ်ႉ ဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း မီးၵူၼ်းၸၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈ ထုၵ်ႇၵူၼ်းႁၢႆႉ ဢဝ်ၵွင်ႈယိုဝ်းလၢႆၵမ်း ထိုင်တီႈလႆႈလူႉတၢႆထိုင်တီႈမိူၼ်ၵၼ်။ ဝၢႆးသိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုတ်းမိူင်းမႃးၼႆႉ တီႈဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း ၵႆႉမီးလွင်ႈပိုတ်းယိုဝ်း ၶႃႈႁႅမ်ၸူၼ်ၵၼ် ၸိူဝ်းၼႆႉၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး ဢၼ်တီႉၺွပ်းႁဵတ်းပဵၼ်တူဝ်ယိူဝ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မီးထႅင်ႈတင်းၼမ်။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ လွင်ႈၵႃႉၶၢႆယႃႈမဝ်းၵမ်လႄႈ ၵၢၼ်လႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်း ၸႃႇၽႅၼ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လိူင်ႇၼမ်။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆႉ ပဵၼ်ပိုၼ်ႉတီႈၵူၼ်းမိူင်းလၢၵ်ႇလၢႆ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃးလႄႈ ၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆ ဢၼ်ဢမ်ႇထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၸွမ်းပၵ်းပိူင် ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လိူင်ႇၽႄႈၼမ်။ ၽူႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းၵၢၼ်မိူင်းၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ထတ်းသၢင်ဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းတင်းဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း မိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၶူင်းၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉ လႆႈဢိင်ဢဝ်မႃးတီႈ ႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၼႆၶႃႈ။ သိုပ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၽွင်းပၢႆးမၢၵ်ႈမီးဢမ်ႇလီ ၵူၼ်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း ၵဵင်းတုင် လႆႈသႂ်ႇငိုၼ်းၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵူႈလိူၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းတင်းဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း မိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၶူင်း မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ၸဵမ်မိူဝ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မၵ်းမၼ်ႈပိူင်ၵဵပ်းသိုၵ်း မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 10 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 2 ပီ 2024 ၼၼ်ႉမႃး ၵူၼ်းမိူင်းတီႈၼႂ်းမိူင်းတႆးၵေႃႈ ၵုမ်ႇလႆႈယူႇလူၺ်ႈလွင်ႈၵူဝ်ႁႄ ၸဵမ်ၵူၼ်းၼုမ်ႇၵူၼ်းထဝ်ႈ ဢမ်ႇလႆႈယူႇသႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇ ၵူၼ်းၼုမ်ႇၵမ်ႈၼမ်တႄႉ ဢွၼ်ၵၼ်ပၢႆႈဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈဢွၵ်ႇမိူင်းတင်းၼမ်။ ဝၢႆးသေႁႃၵူၼ်းဢမ်ႇလႆႈယဝ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတဵၵ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းသႂ်ႇငိုၼ်းၵမ်ႉထႅမ်ၶဝ်ထႅင်ႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၼႂ်းဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း ဝဵင်းၵဵင်းတုင်လႄႈ ဝဵင်းဢၼ်မီးၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၼႆႉသမ်ႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတဵၵ်းႁႂ်ႈသႂ်ႇငိုၼ်းပၼ်ၵူႈလိူၼ် လူၺ်ႈဢမ်ႇထၢမ်ၵၢင်ၸႂ်ၵူၼ်းမိူင်း။ ၽွင်းမိူဝ်ႈႁူဝ်ပီ 2024 သိုၵ်းမၢၼ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းၸၢႆးဢႃႇယု 18 ထိုင် 35 ပီ၊ ၼၢင်းယိင်းသမ်ႉ ဢႃႇယု 18 ထိုင် 27 ပီ တၵ်းတေလႆႈၶဝ်ႈႁၢပ်ႇထၢမ်းၵၢၼ်သိုၵ်း ဝႃႈၼႆသေတႃႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်လႆႈၽႆးၵေႃႈ ဢဝ်ပဵၼ်မႃးၼင်ႇၼႆ။ ဝၢႆးသေသိုၵ်းမၢၼ်ႈဢွၵ်ႇပိူင်ၵဵပ်းသိုၵ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းမၢၼ်ႈမိူင်းတႆး ဢွၼ်ၵၼ်ၽူင်ႉပၢႆႈဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈဢွၵ်ႇမိူင်းတင်းၼမ်။ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၶႂ်ႈၶဝ်ႈႁၢပ်ႇထၢမ်းၵၢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ။ ဝၢႆးသိုၵ်းမၢၼ်ႈႁူႉဝႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၶႂ်ႈၶဝ်ႈႁၢပ်ႇထၢမ်းၵၢၼ်သိုၵ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈသမ်ႉတဵၵ်းၸႂ်ႉႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းသႂ်ႇငိုၼ်းၵမ်ႉထႅမ်ၶဝ်ၼႆထႅင်ႈ။ ပၼ်ႁႃလွင်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းၵူႈၸႄႈမိူင်းလႄႈ ၸႄႈတိူင်း လႆႈထူပ်းၵၼ်ၵူႈတီႈ ဢမ်ႇၵႃးတီႈၼႂ်းမိူင်းတႆးၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇ တီႈၸႄႈဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၼႆႉတႄႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတႄႇၵဵပ်းငိုၼ်းမႃး ၸဵမ်မိူဝ်ႈၼႂ်းလိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ ပီ 2024 ၼၼ်ႉမႃး ဢမ်ႇယွမ်းႁႃႈပွၵ်ႈယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈပွၵ်ႈဢွၼ်တၢင်းၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ၵဵပ်းၼိုင်ႈႁိူၼ်းလႂ် 1,000 ဝၢတ်ႇ။ ဝၢႆးၼႆႉမႃး မၢင်ၵမ်းၵေႃႈ ၵဵပ်းၼိုင်ႈႁိူၼ်းလႂ် 500 ဝၢတ်ႇ၊ မၢင်ၵမ်းၵေႃႈ 300 ဝၢတ်ႇ လႆႈႁူႉၼင်ႇၼႆ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉႁႄႈလႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ မီးလုၵ်ႈၸၢႆးၵေႃႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇမီးလုၵ်ႈၸၢႆးၵေႃႈယႃႇ တိုၼ်းတေလႆႈပၼ်ၵူႈႁိူၼ်း။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈဢမ်ႇပၼ်ၵေႃႈ သမ်ႉလႆႈၵူဝ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် မႃးႁႃတၢင်းၽိတ်း ထိုင်တီႈထိုင်လႅၼ်ၼႆ ၼၢင်းယိင်းၵူၼ်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇ ၵူၼ်းႁႃၸဝ်ႉၵိၼ်ၶမ်ႈၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈပွင်ႉၶၢင်းၼင်ႇၵဝ်ႇၶႃႈဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈပွင်ႉၵေႃႈ သမ်ႉတေဝႃႈ ပေႃးသူဢမ်ႇၶႂ်ႈသႂ်ႇၵေႃႈ ၶဝ်ႈႁဵတ်းသိုၵ်းလႄႈၼႆ သမ်ႉတေဝႃႈၼၼ်မႃးထႅင်ႈ။ ဢမ်ႇမီးၵေႃႈႁႃ ဢမ်ႇမႃးၵေႃႈလႅၼ်ႈၶႃႈယဝ်ႉ၊ ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ လႆႈၵူဝ်ၼႃႇၶႃႈလူး လၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ၸႄႈဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆႉ ပဵၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵုမ်းဝႆႉတင်းပိုၵ်းလႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢွၵ်ႇပိူင်သင်ၵေႃႈ ၵႃႈလႆႈႁဵတ်းၸွမ်း။ မိူၼ်ၼင်ႇ လွင်ႈၵဵပ်းငိုၼ်းၵမ်ႉထႅမ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၵၢင်ႉၵႄႇတီႈၼႂ်းပွၵ်ႉၼႂ်းယွမ်ႇ ၵႃႈတေလႆႈႁဵတ်းၸွမ်းၶေႃႈသီႉသင်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ။ ၸွမ်းၼင်ႇ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈလၢတ်ႈၼႄတီႈ သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈတႄႉၵေႃႈဝႃႈ ပွၵ်ႉဢၼ်မီးၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆႉ ၺႃးၵဵပ်းငိုၼ်းၵူႈပွၵ်ႉ ၵူၺ်းၵႃႈပွၵ်ႉၼိုင်ႈလႄႈပွၵ်ႉၼိုင်ႈ ဢမ်ႇၵဵပ်းမႅၼ်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၵၼ်။ မိူၼ်ၼင်ႇပွၵ်ႈၵမ်းမၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်။ မၢင်ပွၵ်ႉၺႃးၵဵပ်းၵူႈလိူၼ် မၢင်ပွၵ်ႉသမ်ႉ 3 လိူၼ် 4 လိူၼ် ၸင်ႇၺႃးၵဵပ်းၼိုင်ႈပွၵ်ႈ ဝႃႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ပွၵ်ႉသၼ်သၢႆး ပွၵ်ႉဝၢၼ်ႈမႂ်ႇ ပွၵ်ႉမႄႈၶၢဝ် ပွၵ်ႉမၢၵ်ႇၵႃႇႁူဝ်ၶမ်း ၸိူဝ်းၼႆႉသမ်ႉ ဢမ်ႇယွမ်းႁူၵ်းပွၵ်ႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ပွၵ်ႉႁွင်ႈလိုၵ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉသမ်ႉ ၵၢင်ႉၵႄႇၶဝ်လၢတ်ႈဝႃႈ ပေႃးမီးၵူၼ်းၵႂႃႇႁဵတ်းသိုၵ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၵဵပ်း။ ပေႃးဢမ်ႇမီးၵူၼ်းၵႂႃႇတႄႉ တေၵဵပ်းၼႆသေ တိုၵ်ႉလႆႈသႂ်ႇပွၵ်ႈလဵဝ်ၵူၺ်း။ လႆႈပၼ်ၼိုင်ႈႁိူၼ်းလႂ် 500 ဝၢတ်ႇ လႆႈႁူႉၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶဝ်လၢတ်ႈတႄႉ ဢၼ်ၵဵပ်းငိုၼ်းၼႆႉ တႃႇၵႂႃႇၸၢင်ႈၵူၼ်းမိူဝ်းႁဵတ်းသိုၵ်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈဝႃႈ ႁိူၼ်းႁဝ်းဢမ်ႇမီးလုၵ်ႈၸၢႆးၼႆၵေႃႈ လႆႈသႂ်ႇယူႇ။ ဢမ်ႇမီးၵူၼ်းၶႂ်ႈၵႂႃႇ ႁႃၵူၼ်းယၢပ်ႇၼႃႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇႁႃလႆႈၵူၼ်းၵေႃႈ ႁႂ်ႈဢဝ်ငိုၼ်းသႂ်ႇဢဝ် လႆႈပၼ်ၵူႈလိူၼ်ၵူႈလိူၼ်ႁဵတ်းၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈမဵဝ်းပိူၼ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ သိုပ်ႇလၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ မိူဝ်ႈတႄႇမၼ်းၼႆႉယူႇဝႃႈ ၶဝ်တေၵဵပ်းပွၵ်ႈလဵဝ်သေယဝ်ႉယဝ်ႉၼႆ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉ ၵဵပ်းမႃးၶိုၼ်းယဝ်ႉႁဵတ်းၼႆလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းၼၵ်းၸႂ် တႃႇမိူဝ်းၼႃႈၶၢဝ်းယၢဝ်းတႄႉတႄႉၼႆ ၵူၼ်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း သိုပ်ႇလၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ မိူၼ်ၼင်ႇတီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵဵင်းတုင် မိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၶူင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတဵၵ်းၶၢၼ်းၵဵပ်းၵူႈပွၵ်ႉမိူၼ်ၵၼ်ထႅင်ႈ။ ယူႇတီႈလင်ၶႃးႁိူၼ်းၼမ် လင်ၶႃးႁိူၼ်းဢေႇသေလႄႈ ၵဵပ်းငိုၼ်းဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်။ မၢင်ပွၵ်ႉၵေႃႈ 3 လိူၼ်ၸင်ႇၵဵပ်းၼိုင်ႈပွၵ်ႈ မၢင်ပွၵ်ႉၵေႃႈၵူႈလိူၼ် ၸဵမ်မိူဝ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၵဵပ်းသိုၵ်း ၵဵပ်းၼိုင်ႈၵမ်းလႂ် 30,000 ထိုင် 40,000 ပျႃးၼႆ ၵူၼ်းၼုမ်ႇၵဵင်းတုင်ၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ ၶဝ်မႃးၵဵပ်းၵူႈလိူၼ်ယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းတႄႉ 3 လိူၼ်ၼိုင်ႈပွၵ်ႈ လႆႈသႂ်ႇၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ သဵင်ႈလိူၼ်သဵင်ႈလိူၼ်ၵေႃႈ ၶဝ်မႃးၵဵပ်းယဝ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၶဝ်ၵဵပ်း 3 လိူၼ်ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼၼ်ႉတႄႉ ပွၵ်ႉဢၼ်ႁူဝ်ႁိူၼ်းဢေႇ လႆႈပၼ်ၼိုင်ႈႁိူၼ်းလႂ် 5-6 မိုၼ်ႇၼႆ လူးၵွၼ်ႇၶႃႈဢေႃႈ သိုပ်ႇလၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ၸွမ်းၼင်ႇပိူင်ၵဵပ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်တႄႉ သင်ပဵၼ်ၵူၼ်းမေႃတိၼ်မေႃမိုဝ်း ၵူၼ်းလူင်ႉလႅၼ်ႇပၢႆးၸၢၵ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၸိုင် မိူၼ်ၼင်ႇၵူၼ်းၸၢႆးဢႃႇယု 18 ထိုင် 35 ပီ လႄႈ ၼၢင်းယိင်းဢႃႇယု 18 ထိုင် 35 ပီ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းထမ်ႇမတႃႇတႄႉ တေလႆႈႁၢပ်ႇၵၢၼ်သိုၵ်း 2 ပီ။ သင်ဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းလူင်ႉလႅၼ်ႇသေဢၼ်ဢၼ်တႄႉ တပ်ႉမၢၼ်ႈႁွင်ႉမိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ တၵ်းတေလႆႈၵႂႃႇႁၢပ်ႇၵၢၼ်ဢမ်ႇယွမ်း 5 ပီ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဝႆႉ။ ငဝ်းလၢႆးဝၢၼ်ႈမိူင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵူၼ်းၵတ်ႉၵူၼ်းၶႅၼ်ႇ ၽူႈလူင်ႉလႅၼ်ႇလၢႆၽၢႆႇၵေႃႈ ဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈယၢၼ်မိူင်းမူတ်းယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၶႃႈႁၢပ်ႇၵၢၼ်ၶုၼ် ၼၢင်းယိင်းၸိူဝ်းမီးလုၵ်ႈလဵၵ်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်တိၼ်မိုဝ်းၶိူင်ႈဢိင်ႇၵႃႇဢမ်ႇတဵမ်ထူၼ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉ လွတ်ႈပိူင်ၵဵပ်းသိုၵ်းယူႇၼႆ ၼႂ်းပိူင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉ ပႃးဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇဢိင်ၼိူဝ်ပိူင်ၵဵပ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၶဝ်ႈတၢင်းၵၢၼ် ယွၼ်ႉဝႃႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ယိုတ်းဢႃႇၼႃႇသေ ၸင်ႇမႃးပွင်ႁဵတ်းဢွၵ်ႇပိူင်ၸိူဝ်းၼႆႉ။ တီႈၼႂ်းပိူင်ငဝ်ႈပိုင်းမိူင်း ပီသွင်ပႅတ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ပႃးဝႆႉဝႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈတီႉၺွပ်းၵုမ်းၶင်ၸွမ်ၸိုင်ႈဢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းလိူၵ်ႈတင်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢမ်ႇႁဵတ်းၸွမ်း။ မိူၼ်ၼင်ႇပၵ်းပိူင်ၵဵပ်းသိုၵ်းၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵၢင်ၸႂ်ၵူၼ်းမိူင်း ၶဝ်ႁဵတ်းဢွၵ်ႇႁင်းၵူၺ်းၼႆ ၽူႈတၢင်ၼႃႈၵေႃႉၼိုင်ႈ ယၢမ်ႈလၢတ်ႈဝႆႉတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈႁွင်ႉဢဝ်ၵူၼ်းမိူင်းၵႂႃႇႁဵတ်းသိုၵ်းၼႆႉ မိူၼ်တင်းၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉၵူၼ်းလၢႆးၼိုင်ႈ ယွၼ်ႉဝႃႈဢဝ်ၵူၼ်းမိူင်းၵႂႃႇႁဵတ်းသိုၵ်းသေ ယိုဝ်းၵၼ်ၶိုၼ်း။ ဢၼ်တိုၵ်းၵၼ်ယူႇၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးသွၼ်ႇတူၺ်း ပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼင်ႇၵၼ်ၵူၺ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈပိူၼ်ႈၸႂ်ႈၽႂ်။ ၵမ်းလိုၼ်းၵေႃႈ ၶိုၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၶိုၼ်းၵူၺ်း။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ သင်ဢမ်ႇလိူဝ်လႆႈလႄႈ ၺႃးၶၢၼ်းၵႂႃႇႁဵတ်းသိုၵ်းၵေႃႈ ႁႂ်ႈမီးၸႂ်တေႃႇၵၼ်လီလီသေ ယႃႇၸွမ်းပိူင်ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈယိုဝ်းၵၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆ ၵူၼ်းၼုမ်ႇၼႂ်းတူင်ႇဝူင်းၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ တင်းဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း လႄႈ တင်းဝဵင်းၵဵင်းတုင် မိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၶူင်းၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဢဝ်မႃးတီႈႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈမိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မႃးသိုပ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုဝ်းမၢၵ်ႇလူင်တူၵ်းသႂ်ႇၸွမ်းဝၢၼ်ႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၽၢႆၶုၼ် တိူဝ်ႉၺႃးဢွၼ်ႇၸၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈလူႉတၢႆ။ ဢမ်ႇမီးပၢင်တိုၵ်းသင်သေလႄႈ တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုဝ်းမၢၵ်ႇၵွင်ႈလူင်တူၵ်းသႂ်ႇ တီႈဝၢၼ်ႈဢၼ်မီးၽၢႆဢွၵ်ႇၼွင်ၽၢႆၶုၼ် ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းလႄႈ ၸၢၵ်ႇမၢၵ်ႇတိူဝ်ႉၺႃးၵေႃႉႁူဝ်ဢွၼ်ႇၸၢႆး ဢႃႇယု 19 ပီၵေႃႉၼိုင်ႈ လႆႈလူႉတၢႆထင်တီႈၵႂႃႇ။ ပူၼ်ႉမႃးမိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 6 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 ပီ 2025 တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုဝ်းမၢၵ်ႇလူင်ၶဝ် တူၵ်းသႂ်ႇၸွမ်းဝၢၼ်ႈဢၼ်မီးၽၢႆဢွၵ်ႇၼွင်ၽၢႆၶုၼ်သေလႄႈ မၢၵ်ႇလူင်လႆႈၵႂႃႇတူၵ်းတႅၵ်ႇတီႈၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼိုင်ႈ။ ၸၢၵ်ႇမၢၵ်ႇၵေႃႈၽုင်ႉၵႂႃႇတိူဝ်ႉၺႃးၵေႃႉႁူဝ်ဢွၼ်ႇၸၢႆး ဢႃႇယု 19 ပီ ဢၼ်တိုၵ်ႉႁဵၼ်းလိၵ်ႈယူႇတီႈၼႂ်းႁိူၼ်းၶဝ် လႆႈလူႉတၢႆထင်တီႈ။ ၵူၼ်းဢၼ်မၢတ်ႇၸဵပ်းၵေႃႈ တိုၵ်ႉမီးထႅင်ႈယူႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉႁေ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇဢၼ်ၺႃးၸၢၵ်ႇမၢၵ်ႇသေလူႉတၢႆၵႂႃႇၼႆႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇဝႃႈငၢႆႈထွမ်ႇၵႂၢမ်းပေႃႈမႄႈ မၼ်းၼႆႉလိၵ်ႈၵေႃႈၶႅၼ်ႇ ၵေႃႉပဵၼ်မႄႈသမ်ႉမီးလူမ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်လႄႈ တိုၵ်ႉဢွၼ်ၵၼ်လႆႈပႂ်ႉတူၺ်းလုမ်းလႃးပၼ်ယူႇၶႃႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇႁူႉၵၢင်ၸႂ်ၵေႃႉပဵၼ်ပေႃႈမႄႈ တေပဵၼ်ႁိုဝ်ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈလေႃႇ လၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇတပ်ႉႁူမ်ႇလူမ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၸႄႈဝဵင်းၽၢႆၶုၼ် တိုၵ်းသူၼ်းဝႆႉတႄႉၵေႃႈဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ လႃႈလီႈလမ်းလိမ်းယိုဝ်းမၢၵ်ႇလူင်ၶဝ်သႂ်ႇၸွမ်းဝၢၼ်ႈ ဢၼ်မီးတီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၽၢႆၶုၼ်သေ ယဝ်ႉၵေႃႈၶဝ်ၵႆႉဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်မႃးပၼ်ႇလဵပ်ႈ ၸွပ်ႇၶၢဝ်ႇတူၺ်းလႄႈ ႁႂ်ႈဢွၼ်ၵၼ်ၾၢင်ႉသတိယူႇႁိမ်းလုၵ်းပႅပ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉဝႆႉ ၵူႈတႃႇသေႇ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈတင်းဝဵင်းၽၢႆၶုၼ် မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သိုပ်ႇထႅင်ႈၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢဝ်ၶိူင်ႈမိၼ်ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းတၢၼ်ႇတွႆး ဢၼ်သိုၵ်းရၶႅင်ႇသိမ်းလႆႈဝႆႉၼၼ်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းလူႉတၢႆမၢတ်ႇၸဵပ်းတင်းၼမ်။ လႆႈႁူႉၸွမ်းၶၢဝ်ႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢဝ်ၶိူင်ႈမိၼ်ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းတၢၼ်ႇတွႆး ဢၼ်သိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၵုမ်းထိင်းဝႆႉၼၼ်ႉ သၢမ်တီႈ ၵူၼ်းမိူင်းၸၢင်ႈတေလူႉတၢႆမၢတ်ႇၸဵပ်းတင်းၼမ် လၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 7 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 ပီ 2025 ယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈ မွၵ်ႈ 10 မူင်းပၢႆၼၼ်ႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ဢဝ်ၶိူင်ႈမိၼ်မႃးပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းတၢၼ်ႇတွႆး မိူင်းရၶႅင်ႇလႄႈ မီးလွင်ႈလူႉသုမ်းတင်းၼမ်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉႁေ သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇတီႈၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ ၶဝ်မႃးပွႆႇမၢၵ်ႇသၢမ်တီႈၶႃႈဢေႃႈ။ ပႃးတင်းဢွင်ႈတီႈပၢႆႈၽေးၵေႃႈ ၺႃးပွႆႇမၢၵ်ႇၶႃႈဢေႃႈ။ လွင်ႈလူႉတၢႆမၢတ်ႇၸဵပ်းၵေႃႈ မီးတင်းၼမ်ၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းၶႃႈပႆႇလႆႈၶၢဝ်ႇတႅတ်ႈတေႃး လႅင်းၾူၼ်း လႅင်းဢိၼ်ႇထႃႇၼႅတ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉပိၵ်ႉဝႆႉလႄႈ ၵပ်းသိုပ်ႇၵၼ်ယၢပ်ႇဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ လၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ မိူၼ်ၼင်ႇဢွင်ႈတီႈ ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢဝ်ၶိူင်ႈမိၼ်ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇၼၼ်ႉ ပဵၼ်တီႈပွၵ်ႉ 8 ဝဵင်းတၢၼ်ႇတွႆး လႄႈတင်းထႅင်ႈ ႁူင်းႁဵၼ်းၸၼ်ႉသုင် ဝၢၼ်ႈၵျွၵ်ႉၵီးလႄႈ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ဢွင်ႈတီႈပၢႆႈၽေး တီႈႁူင်းႁဵၼ်းပႃႇသုၼ်ႇၽေႇ ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ၵိုတ်းတိုၵ်းဝႆႉ တင်ႈတႄႇဝၼ်းထီႉ 1 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 တေႃႇထိုင်ဝၼ်းထီႉ 30 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 ၼႆႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆသေတႃႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈယင်းတိုၵ်ႉဢဝ်မၢၵ်ႇပွႆႇသႂ်ႇ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵူၼ်းမိူင်းယူႇသဝ်းလႄႈ ပိုၼ်ႉတီႈၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶဝ်ယူႇသဝ်းႁေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉတေႃႇၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈ လူႉတၢႆမၢတ်ႇၸဵပ်းတင်းၼမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈဢဝ်ၶိူင်ႈမိၼ်ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ တင်းဝဵင်းတၢၼ်ႇတွႆး မိူင်းရၶႅင်ႇၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၶၢဝ်ႇလိုၼ်းသုတ်း တီႈၼႂ်းၶၵ်ႉတွၼ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းႁဝ်းၶႃႈ တီႈၼႂ်းၶၵ်ႉတွၼ်ႈၼႆႉ တေမီးၼင်ႇၼႆၵူၺ်းၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ်ထိုင် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေယဝ်ႉလႄႈ ဝၼ်းမႂ်ႇမႃး ႁဝ်းၶႃႈၸင်ႇႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။